जय जोहार संगवारी हो, मैं हूं आप मन के संग ललिता चक्रधारी। अउ आज के ए वीडियो म हमन देवारी तिहार के बारे म बात करबो। देवारी तिहार ला हमर देश म सबले बड़के धार्मिक माने गे। देवारी जेला सबो प्रांत म मनाए जाथे। अलग-अलग प्रांत म एला मनाए के अउ अलगेच परंपरा होथे। बात अगर हमन छत्तीसगढ़ के करन, तो इहाँ सबो समाज मन संघर के परंपरा ला मनाथे। छत्तीसगढ़ म बरदी चरवाहा नाव ले जाने जाथे। गाय गरू चराए बर इही मन कतको सैकड़ों बछर ले सेवा देवत आवत हे। गांव के जउन मनखे मन कमाए खाए बर बाहिर चल देथे, ओमन देवारी तिहार म गांव आथे। देवारी तिहार पाँच दिन के होथे। ए तिहार भले पाँच दिन के होथे, लेकिन एखर जो तैयारी होथे, वो महीना भर पहिली ले चलथे। खेत म धान भरे रहिथे, किसान मन आपसी बातचीत म कहिथे कि देवारी मान के खेत म हंसिया गिराबो, माने अन्न लक्ष्मी आए के पूरा तियारी हो जाथे। अउ सबले पहिली दिन सुरहुती तिहार मनाए जाथे। आप मन ला बता देन कि बहुत झन मन देवारी ला दिवाली के अपभ्रंश म मान लेथे, जेन दीपावली के पर्यायवाची शब्द है। फेर देवारी दीपावली के अपभ्रंश न होके, हाँ, एक समय बर ए तिहार मनाए जाथे, एखर प्रति एला धोखा जरूर हो सकत हे, लेकिन छत्तीसगढ़ में कोनो सियान मन ला आप मन पूछ के देख लेव, तो लक्ष्मी पूजा के दिन ला दिवाली या दीपावली कहे जाथे। छत्तीसगढ़ म सुरहुती तिहार कहे जाथे, देवारी नहीं। देवारी तो गोवर्धन पूजा के दिन ला कहे जाथे। हाँ, ये जरूर हे कि जैसे पाँच दिन के तिहार ला देश म दीपावली कहे जाथे, वैसन ही ये पाँच दिन के तिहार ला छत्तीसगढ़ म देवारी कहे जाथे। अंतर केवल कोन दिन ला बड़का माने जाथे, एखर हवे। सुरहुती तिहार गौरा गौरी के बिहाव के तिहार ए। शंकर पार्वती के बिहाव गोंड समाज ह करथे। गांव के तरिया ले बाजा गाजा सहित गोंड के कुंवारी माटी लाने जाथे, तब वो माटी ले गौरा गौरी बनाए जाथे। गोंड समाज म सुरहुती म बहिनी ला मइके बलाए के परंपरा हे। जउन गांव म गोंड समाज के मनखे नइ हे, उहां गौरा गौरी के बिहाव के परंपरा सब समाज ह निभाथे। हफ्ता भर पहिली गौरा गौरी म फूल कुचरे जाथे। फूल कुचरई माने बिहाव के तियारी करे। ये बात जाने बर जरूरी हे कि राउत मन देवारी तिहार मनाए बर जउन गड़वा बाजा लाथे, उही बजकरी मन गौरा गौरी के बिहाव म बाजा बजाथे। गौरा गौरी के बिहाव बर अलग ले बाजा नइ लगाए जाए। ए प्रथा के बहुत महत्तम हे। एक समाज ह दूसर समाज संग कब ले जुड़े हे, एला समझे बर ए बात ला जानना जरूरी रहिस। गांव म बेटी, बहिनी, बहू ला लक्ष्मी माने के परंपरा हे। कोठा के गाय लक्ष्मी हे, खेत के धान लक्ष्मी हे। लक्ष्मी के पूजा के मतलब हे सब लक्ष्मी मन के पूजा। गौरा माता के पूजा सुरहुती म होथे। ओखर बिहाव शंकर संग गांव के गोंड मन करवाथे। गोंड समाज जउन गांव म जादा हे, उहां बरात के रंग देखते ही बनथे। साल भर जउन गरवा मन ला चराथे, ओ पशुधन ला लक्ष्मी माने जाथे। देवारी म कोठा के लक्ष्मी ला खिचरी बना के खवाए जाथे। सोहई बांधे जाथे। गांव म गोबरधनधारी किशन कन्हैया के लीला भी दिखाए जाथे। देवारी के दिन गोबरधन खुदाए के परंपरा हे। गोबरधन खुदा के गोबर के टीका ला एक दूसर ला लगाए जाथे। छत्तीसगढ़ म भैंसा बैर तो कमती होथे, तभो साल भर में मुंह फुलाए मनखे मन गोबरधन ठौर म दुश्मनी भुला के मेल कर लेथे। देवारी आए के पहिली मौसम बदल जाथे अउ सबो झन मिलके कहिथे कि कुंवार गइस कातिक आगे, बादर निच्छट फरियागे। देख देवारी लकठागे, धान लुए के दिन आगे। आप मन ला सबो ला जानत होहू कि देवारी तिहार पाँच दिन के माने जाथे। फेर तीसर दिन लक्ष्मी पूजा अउ चौथा दिन गोवर्धन पूजा ला छत्तीसगढ़ म अब्बड़ उत्साह ले मंगल के साथ मनाए जाथे। कतको गऊ मालिक मन जेठौनी के दिन घलो सोहई बंधवाथे अउ राउत के आशीष पाथे। त आप मन ला भी देवारी तिहार के गाड़ा गाड़ा बधाई। जम्मो खबर बर हमर चैनल ला लाइक अउ सब्सक्राइब करे बर झन भूलहू, अउ ये वीडियो अगर अच्छा लगिस होही तो शेयर जरूर करहू।